Un còp i aviá un òme del Tornièr qu'aviá una barta e voliá plantar una vinha. E aquela barta, per dire, anava bien per la bona agacha, per far una vinha. E dièt: «La te cal far traire, aquela barta, mès cossí diable pues trobar quauqu'un que te...» Lo Rainal li dièt: «Mès ieu, belèu la poiriá far, la poiriá arrancar, mès...» E li dièt: «Mès pas que se lo vòls far, as pas que, quand voldràs, alèra.» E, per dire, anèt trobar lo lop. E li dièt: «Ai trobat un trabalh, que veiràs, ganharem quauque mocin d'argent aquí, o...» Lo lop dièt: «Qu'es aquò que cal far?» Lo Rainal li dièt: «Qu'es una barta a traire.» E alèra, per dire, mès lo Rainal li dièt: «Escota, portarai ieu per un mocin de manjisca», parce que caliá de temps en temps fasián una bevuda. E alèra, per un bon jorn, parton arrancar aquela barta. E lo Rainal, de temps en temps, aviá pres del mèl, aviá pres un mocin de tot per manjar. Lo Rainal dièt: «Hò!», fasiá, «me sònon!» Lo lop, totjorn arrancava lo bartàs coma s'èra al prètzfach. Lo Rainal fasiá coma se s'anava trobar quauqu'un, veire quauqu'un. E anava manjar un mocin, e manjar, enfin, e l'autre totjorn trabalhava. Al cap d'un moment, li dièt: «Mès s'anàvem copar la crosta.» I èra anat tres o quatre còps, lo Rainal, e totjorn fasiá coma se quauqu'un lo sonava. Quand arribèt aquí, i a pas grand causa a manjar. E lo lop dièt: «Escota, totjorn m'engarças, mès ieu te manjarai.» «Ò», li dièt, «me manges pas, qu'es quauqu'un qu'es vengut aquí e l'ai convidat a manjar, mès ne portarai mai un autre jorn.» E alèra dièt: «E oui, mès que ieu ara soi aganit aquí.» «E ben», dièt, «escota, sabe ont te far manjar.» Lo campanièr al cloquièr aviá metut doas topinadas de mèl, que degús o sabiá pas, per ainsi dire. E aquí, de còps ne manjava un mocin quand anava sonar las campanas. E alèra, puèi, dièt: «Tè, vèni, te farai véder.» E lo lop èra aganit. E passèron per una trapa que n'i aviá a la pòrta. Sonque aquela trapa èra pas tròp bèla, per dire, e lo Rainal, de temps en temps, mangèt un mocin de mèl, el, mès anava véder se podiá sortir. E coma l'autre qu'èra totjorn aganit, se sadolèt aquí tant que poguèt. E alèra, quand decidèron de partir, poguèt pas passar per la trapa, per la trapèla. E alèra lo Rainal li ditz: «Escota, te fases pas michant sang, te vau dire cossí anem far. Veses, per far venir lo campanièr e que dèrba la pòrta, te vau estacar», montèron un tramplen, «a la coeta de la campana.» E alèra èra un mocin naut aquí, e li dièt: «Auràs pas que a sautar, e la campana sonarà, lo campanièr vendrà, dervirà la pòrta, e en aquel moment poiràs partir.» Manca pas. Lo lop dièt: «Totjorn t'escote, mès enfin...» Lo m'estaca aquí amb aquela, li m'estaca la coeta amb aquela còrda de la campana. E èra aquí sus aquel tramplen, e alèra sautèt. Li dièt: «Auràs pas que sautar.» Sonque lo rainal èra partit, el. E lo lop fot un saut, e sonque qu'en sautent se despolaièt tota la coeta. E qué, pòdi dire. E alèra lo campanièr arriba quand la campana sonèt. E el, coma demandèt pas res, te sauta per la pòrta e se'n va. Lo lop dièt al rainal: «Veses, totjorn m'engarças. Ara, agacha la coeta cossí l'ai.» Èra tot espolat. Li dièt: «Escota, te fas pas missant sang, te'n farai una coeta, amb de la lana. I a las pastras que totjorn fan la conolha per far la lana aquí, per far lo fiòl, e auràs pas que venir e faràs lo torn e faràs empaurir las fedas e d'aquel temps ieu trobarai la lana per te far una coeta. Ajas pas paur, veiràs, quò marcharà.» E manca pas, pòdi dire, lo lop fa un torn al bestial. E aquelas fedas se'n donèron a quatre pès, e pòdi dire, e las pastras, e los pastres disián: «Oi, lo lop, aicí, alai», e galopèron, pòdi dire, mas que el d'aquel temps a trobat la lana, e dièt al lop: «Veses, ara te vau far una coeta.» E li te fa una coeta. Li te fot de la lana al torn de la coeta qu'aviá tota espolaiada. «E veses, li dièt lo rainal, veses cossí te arrenge bien, quand...» Alèra lo lop dièt: «Oi, mas que frete pertot amb aquò, e aquò va pas.» Li dièt: «Escota, t'arrengerai aquò ieu.» Li dièt: «Veses, los pastres fan de la...» Amb las castanhas, fasián de grelhadas, alucavan de fuòc. Li dièt: «Auràs pas qu'a venir un jorn, e la te flambuscarai.» E manca pas. Los pastres fasián totjorn de grelhadas, e li aviá totjorn quauque fuòc d'alucat. Li te fot la coeta aquí al ras del fuòc, e lo te flambusca, sonque li t'aviá cramat las patèrnas. E alèra puèi lo rainal dièt: «Ò, mas qu'aquò va pas, benlèu.» E alèra galopèt a la presa al molin, ont que li aviá una cava. E arribèt juste en aquela cava, lo rainal, e dintra, dintra. Patissiá mai per li intrar, alai. E lo lop arribèt darrès, e l'atapèt per una pata. E alèra lo rainal li dièt: «Veses, creses de me tenir una patòta, tenes pas qu'una raiçòta», li dièt. E aquí, clic-clac, mon conte es acabat.